Juthai, ani bumu jam jisong ba, ode duha ang brano bumu sikha tharmaidu. Dini ang thai samse ba, ode samse duha thep khe hajar duha khamji lai da hi leng gora da duha. Ulini ila bija jang gora lep lokha bani. Ila bija jang gora lep lokha se, ili iya kha bai da hi ili gora lep lokha. Odebani, jini try khlai ne mobile ning, ani try khlai ba nisini boli ning, video masi slam na nisi ne phununang. Skala dos rupai nang, ebo murthai khe, ebo murthai khe, jakha bujai ebo cycle raja rao. Ready, krambo ready jakha. Juthai, jini murthai khe eren jamri kha, odehe jini murthai ang oli ibathoa dami wala khomani plang ha jala sales ba na phrang mai phang thilala ha. Odehe sgang sa abo khomon phaiba ningla manu dangba ringyaba na bodehe manu dangyala. Na dami khlai mai sna dangba ba oli khomon phaiba thikhabo ang dangba de ring du ringba de. Thikhabo haduba thik jaya sna khaolu gaiba thik jaya sna ning manu dang hara da yona mai maya hala manu dangba lo samse odebani ibathoa ang manu dangyaba thikhabo duha thip na mai phangba hamsa kha. Dana sembran nisi ne phununang manu dang khale. Odehe odebani eba mai phang hamsa bani duhala ase mai nang do. Ol bokha obani duha ang mai dana thikhabo dana phang sono phang suru khlaima. Oliba nisi ne video khlai phununang. Odehe nisi khasao hi ani channel ha first time phaijamba thikhala subscribe khlai rikha. Odehe Facebook habo nisi first time phaijamba thikhala nisi follow khlaima khe dabalao. Odejang dini video khe ang erani ter thaya kha. Juthai.